Thalai hei, lantemloi hei hi chun, lantem nong ei la ei oi a. Asan chu drugs hi voi ka ei tem a ei test a chang chun, ei mong thei no ti hi, ei hoi ding chang a ti a. Male chun khong ei ta kan drugs reng reng hi, ma i song loi ding. Good morning. Ma chu tu, a tu ti on hoi. Tu ti on hoi. Tengge pu. Good morning. A hun mo hun loi mo reng an hoi no. Good morning ka loi ho ma. An om chat chat chin ne hoi. Tengge pu in. Von date iza ka mo ha? 26. Von ni 26 a chang a, von hin World Drugs Abuse Day hmang kin ti. Mo, drugs hi. Ja. Oi. Mai ki partner an sa ki dos. Blessing a chat te kei te. Von hin drugs chung, drugs loi hong in, an loi hong hei tan o hei mo. Ma hei ha, mi pu hei. Ki pu chang loi. Bo ba na hei re, zo hmang kin ti. Nam ne nam ne ma. Drugs hi mo, a poimo hi. Ei se zoi tak, Darlong nai hom ei se zoi tak. Sorkar hom in a buaipui, a ram hom in a buaipui, a khua hom in a buaipui, a mimal hom in a buai, a insung hom an buai, insung hom in an buai, a buai loi a buai. Male a chun, drugs hi inkan mo ei ti rem ding? America tiang zuk thon ei lam mo? Ei ram, ei chai ram a chun om no sia la. Imo de, Iran a mo zuk thon ei lan oi ve chem. De, Iran a mo zuk thon ei lan oi. Bom an phu ngai ram. Iran a mo? Iran. An bom, an missile khat ka la loi zu fa ve sia la ti ro mo. Pek nang te Iran a mo zuk thon ei lan oi. Ei the te o, USA. USA. Sir, nang te Iran a mo zuk thon ei lan oi. Te hong. Pakla sora, pakla sora, pakla sora thon ding. A chang le. Zuk kal kin ti. Loi clear sel roi o. Bye bye. Mang dan. Bye bye, bye bye. Tun a hmun kin zu tung a, kin hmun zu tung a ding. Mai hi a view a bei em em a. Rua in in hakna ding hei an loi siam a. Mai hi block, Kumarghat block lang a chang hi. A bei em em a. A hnung ai khu nin mu thei ai maw. O, birtung. Te zuk zoom ei ti aw. Birtung hama uma. Okay, good morning, sir. Kita ang tahan drugs hi kin khua dek chu ti ngei tia, a poi em em a. A tun hin thil thaw thei hei ti ngei tia mu. Khua nu mi pa hei mang ka hin ma ani lak pui vat no chun nunga kinai, ni nai, ni tu, ki te hei tu hman la thaw no ning ei ti thei no a. Drugs hi chu a poi a, a poi a, a poi, poi ti ding a boi. Aloi tongtu hei inte hoi an ti a, ti in i hril zoi thei naw a. Mang ka khop a i poi a chang a. Hmur bai a hril hom in an hril zoi thei naw. Tong hom in, ka khop a i poi a chang, tong zoi thei naw. San chu an tuar a, an insung hei an tuar a, koi hran an tuar a, an unai hei an tuar a, khua ei tuar a, ei tuar rit a chang. A san chu ei in zom rit lei a han. Vana kinin, kin hmang na san ding chem hom hi, ma lei chu a chang a. Ram sorkar hom in a ngei tua a. A san chu drugs an hang thaw han an zoi naw a. Hri tam ka an in dar tir a. HIV hei. Ma han nunghak hei an loi va nei naw ka. Ma chun nunghak tete hei hom an thaw ta na, a tun hin school naipang hei in, a poi a. A kal aw dan hrim hrim hi drugs hi an sut dan hin virus ang ka i kal thin a chang a. Ma hi a kal aw chik a lang hril ki ti a. A kal aw dan hrim hrim hi an plus aw hi. Mi khat kan a va thaw chun mi inhni ka van kai a. Mi inhni kan mi inli ka van kai a. Ma inli kan iriat ka, ma iriat ka han 16 ka. Ma kan 16 kan 32. 32 han 64. Ma kan 64 han 128. Ma kan a kal chu ta a chang a maw. A double a double han ma kan a viral hrat em em a. Mang ka chu a chang a drugs virus kal dan hi. An sut dan in, Tripura mi thiam hei in an sut dan in. Ma chun thil chik a kilong i ti aw chu, kin khua dek hi chu a poi em em a, a tun hin i ring loi loi hei in drugs hi an loi thaw naw ka. San chu an i zuar, kin khua miu an zuar a. An zuar han te, mang ka han an cham hei han an va pan a, an in sin a, an in sin a chun an hek ta ka chang a. Ma drugs hi chu in sin chi a chang naw a. Voi kan an in sin chun an sim thei tak naw a. A ai a nei a, a ai in a hman a thin a. Mang kan an cham hei rek han enjoy na in thil an cham hei han, cham naw ma chu a bei, mang kan an van in an hei tlem aw reng ha. Ei hrat bik thin, lekha siar hom ei awi bik thin ti han, mang kan an cham hei ha an loi van tlem thin. A enjoy hom a bei bik, a thil lam hom a bei bik, maw thil thaw hei reng ei hrat bik ti ha. Chang ro chu, zu in hei ni na drugs thaw hei reng reng hi. I tik lai hman in lekha thiam an om naw a. I tik lai hman in mi changkang ei hmu naw a. Ma lei a chun mani na tang i la thei a chang naw a, ma drugs in rem pio ding hi chun i tang rual a tul a, a poimaw em em a, ma ei mimal a hin ting ei ti a maw. San chu, mi khat ka ta che hei ruat a chun, mani na thil in thaw thei a chang naw lei a han i tang rual a tul a chang. Ma lei a chun, tu ka pei loi tang rual lei la, in kan maw, ni tu, ki tu, ki nai, ni nai, tu hman an chang naw ni, ei ti thei naw a, ma ti a. Ma lei chun, tu ka pei tang rual ding in nangni ki hong fo chang sia la, ma ka ha. Oh, chang naw le na ka na, kin hong hmang dan hei chu a that em chun nangni hong huk tia, a that naw chun nangni hong huk chuang lem naw ni. Chang naw le, kin hmang ka zel chang ri se. যারা ড্রাগস করছে না, না নি, তারা জন্য কিতা বলতে চাও? যারা ড্রাগস তৈরি করেনি, আমি তাদের বলতে চাই যে এটা থেকে বিরত থাকুন, এর থেকে ডেঞ্জারাস নেশা নেই। যত তাড়াতাড়ি সম্ভব এটা থেকে বেরোনোর চেষ্টা করুন। আমরা Tripura State AIDS Control থেকে এটা আপনাদের বার্তা দিতে চাই ড্রাগের বিরুদ্ধে। বাকিটা সিয়াম দা বিস্তারিত আলোচনা করবেন। ড্রাগসটা কি রকম ডেঞ্জার? Too much danger. Too much dangerous, না? New প্রশ্ন কিতা করব বেশি জানে না। You just have to stay away from the Okay. Drugs a tang in lo in khei rang roi, tia chang chi. Oh, ma ka tia chang chi. Choko. যারা ড্রাগস করে না বা করছে না, তারা লেগে তো স্যার একটা কথা বলি, কোনো দিনও যাতে এই জিনিসটার দিকে যাতে মানে খাওয়া না হয়। আছে ছেলে মেয়েরা বড় হইলে, যারা ছোট আছে তারা লেগে অন্য কোনটা, কিন্তু সবাই বড় হইলে পরে একটু একটু ড্রিঙ্কিং করে পার্টি, কিন্তু এনজয়মেন্টটা করতে গিয়ে অনেক সময় দেখা যায় যে এটার দিকে স্লিপ করে, মানে ড্রাগসের দিকে কিছু স্টেপ বাড়াই যায়, ঠিক আছে? আচ্ছা, আচ্ছা, ঠিক আছে। মানে ওইটার থেকে দূরে থাকতে হবে। আর সম্ভবত মানে তোমার লগে যারা বন্ধু বান্ধব আছে তারাও যদি এইসবের মধ্যে ইনভলভ থাকে, তাহলে তারা গার্জিয়ানরে জানানো, প্লাস তারা গাইড করানো যাতে এই জিনিসটা না লয়। এটা হচ্ছে গিয়ে মানে একটা দায়িত্বর মধ্যে পড়ে আর কি। মানে ওই স্টুডেন্টগুলো আর কি। মানে ড্রাগস করে, মানে শুধু ড্রাগস করলে এনজয় করে না। ড্রাগস করলে কি রোগ তারা শরীরে হয় এটা? ড্রাগস করলে তো অনেক ধরনের রোগ হয়, মানে এটা তো কইবার মতো না। তার মধ্যে একটা বিশেষ রোগ হইছে যেমন এইডস। এইডসটা মানে কমন। তারপর হেপাটাইটিস B, D, C এগুলা হয়। আরো আছে। মানে, শেষ নাই স্যার, এটা কইলে তো শেষ হইতো না, অনেক এটার ইয়ে আছে। আচ্ছা, আচ্ছা। মানে, একটু মোট কথা যদি, মানে, ওই ছেলে মেয়েরার লিগে যদি কথাটা হয়, তাহলে তারা একটা কথা বলবো, যাতে তারা মানে নেক্সট দিনের লেগে সতর্ক থাকে আর কি। আচ্ছা। কারণ আমরা ত্রিপুরা রাজ্যে বর্তমানে যেরকম, মানে, জিনিসটা, মানে, ভাইরাসের মতো ছিটকাইতেছে। হ্যাঁ। এটা মানে কন্ট্রোলে আনতে হইব। হ্যাঁ। প্লাস এটার দিকে প্রশাসনেরও একটা স্টেপ নেওয়ার খুব গুরুত্বপূর্ণ মানে ভূমিকা আছে। দরকার আছে। হ্যাঁ, দরকার আছে। হ্যাঁ। তারা যদি ওই জিনিসটা করে, তাহলে মানে আমরা সমাজের অখন তো স্যার 50% ভালো আছে আর 50% খারাপ আছে। হ্যাঁ। তাহলে তখন আমরা 85% ভালো হইব, বাকি 15% যত পার্সেন্ট এটি থাকবে অন্যদিকে। মানে এমনি কইলে হইতো না। এই আমার ছেলে না তো, তারা করলে করুক, ওইটা কইলে হইতো না। না, এটা কইলে হইতো না। হ্যাঁ, হ্যাঁ। আমার দেশের কথা ভাবতে হইব, আমার রাজ্যের কথা ভাবতে হইব, আমার সমাজের কথা ভাবতে হইব। যদি ভাবি তাইলে আমি সঠিক মানুষ। ঠিক আছে না স্যার? আমার সমাজের কথা ভাবতে হইলে তো আমি দেখবো যে আশেপাশে কোন ছেলেটা খারাপ হইছে বা এরকম ইয়ে আছে। বুঝাইয়া, এত ইয়ের দরকার নেই। বুঝে সুঝে হইলো জিনিসটার থেকে দূরে রাখন সবচেয়ে ভালো। আর কইলাম তো স্যার, সবচেয়ে বড় ভূমিকা হইব গিয়ে পুলিশের, প্রশাসনের আর কি। যদি প্রশাসন যদি মানে সঠিকভাবে তারা যদি ডিউটিটা পালন করে, সেটা এই জিনিসটারে মোটামুটি ব্লক করে দেয়, তাইলে মানে স্যার আর কিছু করার নেই। হ্যাঁ, সব দিকে মানে আমরা ত্রিপুরা রাজ্য একদম আবার সোনার একটা স্টেট হয়ে যাবে। ওই পুলিশে, কারণ যুব স্যার, শুধু পুলিশ মানে পুলিশ হাতে দিলেও হয় না, না নি? না, পুলিশের হাতে দিয়ে কিতা হইব? আজকে দিব, পুলিশে কি তারারে সারা জীবন রাইখা দিব নি? তারার তো একটা জীবন আছে। ছাইড়া দিব আবার অটোমেটিক, 2 দিন রাখুক, 5 মাস রাখুক, 6 মাস রাখুক, ছাইড়া দিব তো। কিন্তু এরকম করে হইতো না স্যার। এটা ব্লক করতে হইলে টোটালি প্রশাসন মানে একদম খুব বিশেষ একটা স্টেপ নিয়ে এসে এটা গার্ড করতে হবে যে আমার ত্রিপুরা রাজ্যে যাতে কোনো মতে যাতে এই জিনিসটা না থাকে। তাইলে স্যার কইলাম তো, 6 মাসের ভিতরে ত্রিপুরা এমন একটা চেঞ্জ হইব, মানে কইলাম তো 75% মানে বৃদ্ধি পাইব। আমরার ইয়াং জেনারেশনের যে ছেলেরা আছে, মেয়েরার কথা তো বাদ, ছেলেরা যারা আছে, তারাই তো মেইন, তারাই যদি এটার দিকে আসক্ত হয়ে যায় গিয়া, তাহলে তো সমাজের চিন্তা কেডা করবো? আচ্ছা, আচ্ছা। আজকে যে সেই ফুলাফানডি এইসব এই জিনিসটার মধ্যে ইনভলভ আছে বা কখনো দেখে লোক আছে, তারা বলতে পারবেন যে স্যার, মানে বেশিরভাগ ফুলাফানডি মানে পড়াশোনার দিকে তে মন উঠে গেছে গা, সংসারের দিকে থেকে মন উঠে গেছে, মানে তারা ওই জিনিসটা ছাড়া আর কিছু বুঝে না। আচ্ছা, আচ্ছা। আমার প্রশ্ন সুন্দর করিয়া উত্তর দিছে। অনেক অনেক ধন্যবাদ। আমি অনুরোধ রাখছি, আমি আমার স্বাগত ভাষণ আমি দীর্ঘায়িত করছি না। আমাদের মাননীয় এমএলএ স্যারের আরও একটা প্রোগ্রাম আছে, তো আমি সংক্ষিপ্ত করে সবাইকে স্বাগত জানিয়ে এই অনুষ্ঠানে আমি আমার অ্যাঙ্করকে হ্যান্ড ওভার করছি। সবাইকে ধন্যবাদ। আজকের এই মহতী অনুষ্ঠানে যারা উপস্থিত, বাঁচানোর জন্য ড্রাগস। আর আমরা যখন বিভিন্ন জিনিসের প্রতি আসক্ত হয়ে পড়ি, যেমন পানও কিন্তু একটা ড্রাগস, বিড়ি, গুটখা, brown sugar, alcohol, heroin, এগুলো কিন্তু ড্রাগস। এগুলো কি? এগুলো আমাদের জীবন ধ্বংসকারী ড্রাগস। তো আমরা যে ড্রাগসের বিরুদ্ধে লড়াই করছি, সেটা হলো আমাদের জীবন ধ্বংসকারী ড্রাগসের বিরুদ্ধে। Von hin drugs awareness chungchang a Darchoi sikul a tang in moi ti ding sawmna a loi dong ve hlou a. Zona khat kan hi ka chak, i thung ding in hei in zok ki tia. Tuna drugs la thaw loi nunghak tlangval hei ding in i chem mo i ti ve oi? Khong ei takan i hang hril ve ta. Aw, kilawm a. Von hin hi panchayat samiti hall a hin tuna drugs awareness a hin hong ve thiam in ka om a, ma chungchang a hin lut kin ti a. Dik takin hi ei hoi tu pa, YouTuber Darlong a i tangkai em em. Von hin kin zun hmu thiam a, hun tha ni pek ve a kilawm a. Thank you. Von a Darlong nunghak tlangval hei ding a hun toi ka ti ding a ti ve na a, ki hoi tawk ni ki thiam tawk in ti ve ki ti a. Ei hoi a drugs hi a that loi zia hi tu hman in ei hoi, a hoi loi om naw a. Malei chun drugs hi khong ei takan tu hman in Darlong nunghak tlangval hei, thalai hei, lan tem loi hei hi chun, lan tem naw ngei la ei oi a. A san chu drugs hi voi ka ei tem a ei test a chang chun, ei mong thei naw ti hi ei hoi ding chang a ti a. Malei chun khong ei takan drugs reng reng hi ma i song loi ding ti hi ei hoi ta chang sial a, ei hoi a drugs hi a siat zia hi. Ei taksa chei chang loi in, ei ngeitua na hei, ei sung a ei thil hei zong zong ni ei ngeitua na hei a siat a, emotional an ei om thei a, ma beidong na ei om thei a, i mo, thil tam ka ei ngeitua na hei, hrat loi na hei ne pe thin a chang ma, top na chun, top a ri a chun, ei nun na ei thlarau a ri na ei boi thei. Ma ti om zok pu a chu. Ei thlarau a boi hnunga i ti om em em, Pathian in mo a ti, ti sa that thei chu ti naw un la, ri thla that thei chu ti zok roi ti pu ei ti ding a chang a. Pathian in ei mani hi ani sandam tak ei chang a, ei ri thla hi a poimaw pu zok a chang lei in, ei thi hnunga ei ri thla kan la ding hi ngeitua pum in, malei chun nunghak tlangval hei, ei reng kan, khong ei takan, ma chu, koi in, drugs hi ei ton naw rei ti hi ei oi a chang. Ma ka la thaw loi hei, a la thaw, loi thaw tak hei hum in, chang sial a, a la thaw loi hei hin ei u nai, ei nai bung hei, ei thalai pui hei, ei cham pui hei, ei Darlong lai a ei thalai cham pui hei a san dan ding hi zong ei la ti zok hi ei in sawm chang sial a, ei reng kan, Darlong hnam ding ni ei khotlang, ei insung, ei reng kan, ei nai bung hei ti khovel ni a hnam ta ding in, drugs ding hin loi kal in lok rei ti hi ei sawm chang sial a. A toi aw chem a, ei zuk in hril oi chu drugs in a i siat a chu physically, mentally and spiritually ti a nei sia ho hin, malei chun drugs hi ma reng reng loi song naw rei ti hi ei in sawm chang sial a, ma ka chu chang sial a, nin reng ka hniang a lawm thu ke hril. Hun tak a mi pek lei in, ke lawm. Ke lawm.